Amu mizimbo la, petite sœur nya a ke aluan, avañ na éna a ke aluan. Nye a nga ka'a bialé, nye fe a nga ka'a ke aluk. Ya ke mi bongô, ényiñ é mbe aya? Ayaé. Ényiñ é mbe ayaé abui. Amu jé é mbe nalé? Azoé. Teke moné. Ke mefub, ke me nji be na mi kuane biôm. Bi mbe ke bi kuakuane biôm. Sa'a di na papa a mbe bé jôm bi mbe bi kuane mefub, ôlis. Ndo mi bé ôlis? A mbe major mun ase. Nge papa a bé ésan, jôm é ne ôlis a ze bo. Éyoñ te bia mane wondé. Éyoñ bi mane wondé, bi nga tya'a wô mintsop. Bi nga kuane. So ajô, biôm bi mbe bi kuane nje le. Be mimboñ a be bikon, jamais. Ya jinjan. Ya jinjan. Wo yene na biôm bite bi ne mefub be mama mana. Be za be kus bia bikon. Bi teke bi bidi mina na ba kuakuan. Bikon. Bidi. Fo'o ôlis ma jô wu étam. Ngô be mbe be kuan. Ke éyoñ saison keka'a a so ya, éyoñ te bia yene moné. Bia bebien bia ke nye. Be papa mini nya jere be moné. Ba be mama. Mi kua mi ôlis ôte nkôte si na? Me bemla. E bilobe. Bilobe. Ba bo mesane fe Akon li. Aba fe bi bo ésaé éna mi nga mbe saé. Émien. Émien a sasaé. Te ke ajô mbo ésaé. Wo ye tate a ne mbo ésaé, mi ne vé? Ke bôt be saé be mbe be yene fo'o éyoñ be papa bebien be mbe be kele saé bôt abañ be mbe mintañan ne mi. Ô se ane wo yen bisaé ka mbe bia jô. Wo yeme na bisaé bia so bia keke. Mbe pos. Sikôlô ka mbe ve Bilon. Na Bilon. Ta ke sikôlô Bilon. Sikôlô a mbe vé? Sikôlô a mbe mfa'a ma ke jô fulasi li, a Monekoo. Éyoñ ba zu bia ve sikôlô mu, ze kono na bia bese ba, bi nga ke bia mane mane mane. Ma ma ke wo kate na me nga dañ ya'a fulasi. Fulasi. Nde me nga bo sikôlô presque a kui élémentaire 2, ma buni. Awon te nje éyoñ Sara a nga ze kon. Ma Sara. Ma Sara éyoñ a nga kon, bi kôlô, bi zula ha jalan. Nye ki a mbe na éyoñ bi mbe wé, a to dokita. Mwanga ate ba'ale be binga. Nkôlan wé a ke bo dokita. Éyoñ bia a ze ke kon ji, nje bia ze ke kôlô, bi zula ha jalan. Éyoñ ma ze kui va, bia bo sikôlô ya. Kele sikôlô a Monekoo. Amu Monekoo a mbe bili sikôlô. Weda. Mi wulu mebo? Na, a mebo. Wo yene yene ke mine. Bia wulu mebo. Bi be minkô bidi bia ke mane nyoñ a nkelan. Be mi ke nkô bidi sikôlô. Mia ke ben yé'éle. Na, é bidi bi ke di. Ye na wo ke sikôlô bulan, ke wo ke ke na wo ke tabe Monekoo wé. Mia ke tabe wé? Bia ke tabe tabe Monekoo. A be za, mbe ve bia menda wé. Cousin wom. Cousin wom a mbe to ñyé'ele. Be loene na Ekoman Akunu. Wo na Ekoman Akunu ate ki, nye a mbe mone kale papa. Ba be nye be mbe ésa wua. Be loe minga na Esther Omo. Omo. Nne ba nga yôle kôsé. Omo ate nye a nga biaé Ekoman Akunu a mbe ba'ale bia sikôlô Monekoo. Nde bi mbe bi to nda jé. Nane bi so bidi nalé, bi ze be ngal na é bo yam. Bi kele sikôlô. Éyoñ ma ke so Monekoo, nje me nga ze ke a Melan. Melan. Melan ba. Melan. Éyoñ te ma li'i be Samson va. Evele si. Sikôlô a nto a Bilon. E Bilon. Ba be Suzanne, mbe be nga bo sikôlô e Bilon. Me nga ke bo vale Monekoo. Ke bo sikôlô Melan. Éyoñ ma mane nyoñ CP Melan, éyoñ te ma via beta ke Notre Dame. Akon. Akon. Notre Dame wôé nye me nga ke yé'éle, éyoñ me nga ze ke ke aluk. Amu Samson fe a nga su'ulane beta ke sikôlô Melan. Melan. Éyoñ ô kôlô ya. Éyoñ te me mane kôlô ya. Éyoñ te nye a nga beta ke. Ba Ma Suzanne. Ma Suzanne a ze ke ke sikôlô Melan. Za ke ma ya, pepe Eya'ane, a ya'ane mia sikôlô? Ja. Mema Akamba émien a mbe a ya'ane bia sikôlô. A moni a me. Mbiela nga. Oh, ja. Ina. A nji ke ye bo pasteur te mi. A mbe nya buina. Ah, a ben ben. A mbe a jô na a ben pasteur amu na a yem ke jôm é ne ne nalé. Pasteur a ve ke jôm éziñ, a ke yane ke saé beta moni. Beta moni. A ke yane ke saé beta moni ngovina. Donc ta jô na a ke pasteur. Beta jô. Ja ke BEPC a mbe no bili be doctorat ba bo li. A mbe ina pa Samson a bo. A ke saé gouvernement. Samson ka'a bi ajô nye a bo pasteur. Na mbe na. A bi me ma lôm. Abim mema é ne ke ve. Bi nga pus, bi nga pus, bi nga pus. A ke kui, éyoñ a nga ke kui. Mana tebe pasteur. Eve a nga Bibia. Bibia, nne a mbe wôé. Ve da, éyoñ be nga telé nye, ne be nga zen telé é Foulassi va. Za ne ma va nya môt? A ne mignon. Ma wô'ô môt a tame fefe. Dani. Kesia. Mapuli nye ke a nga, éyoñ a mbe a saé bôt, môt éziñ a nga yi nsabo ni, a nga kan a saé bôt dalé. Mema Akamba émien a mbe a saé bon. Ah, mema Akamba. A saé. Pe Eya'ane fe a saé. Be nga ye ve jôm, ye be nga ye na traditionnel. Be nga so biôm bia be bemvamba baba. Mema Akamba nye a saé bon ali. Pe Eya'ane ke ma dañ nye yem niveau a nkuk. Amu nyu be wô'ô loene na tit. A ne abé abé. A mane wôé. Môt ke beta kon. A mane, a mane, a mane. A bo he ba be jôm wo wô'ô jié akok. Ba fiti akok njuan. Éyoñ te be fiti biañ mebo manjañ. Be bete he wo vôm tit nyi a ne. Éyoñ te be ze to'o ya ko di a, be ta ya alen. Be nga tibi. Be nga saé. Mema Akamba ke nye, nye a mbe a saé bon, jôm ése mon a ne a kon. Nde nye a mbe a saé na. Bôt bôt ba za saé ba ne va. Abui. Ne bi yem yem abui bôt a biañ te. Bia be bi nga mane yemba yemba. Be ya'ane ke a moni? Mbôk éziñ a ve moni. Mbôk éziñ ke a kele jôm jé mfa'a a ke. Nyô a bo nye mvam ali été. Nye a mbe ka'a sili be jôm? Nye a mbe ka'a sili jôm. Womien wo ve ve. Womien wo ve ve na ko. A mbe, wo ve fo'o. Mbe na nge ô bo fianga. Nge ô bo te ke ve moni, mon a ne wu. He bôt be mbe be dañ bon. Mine mi ne élañ. Nga bili mon a diñ befam. Ale hambe na. Ye ô kon mbalé? Da. Na ô bili mon, ô ke befam. Amu jé? Ye bi bia yem? Ke bi bi mbe bi yen ane bon ba wu. Donc nge ngon éziñ é biaé mon, nge éziñ a bili mon, a kele jeñ befam, nsem. Mon a a kon. Wôé nye émien. A kele jeñ minga mfe. Mon a kon. Wo bo na éyoñ mon, nge wo ke biaé, be tame jô na minga wôé a ke biaé. Wo beta ke nye lembe jusqu'au niveau na mon a nga wulu wulu. Éyoñ mon a wulu ya, ô tyili nye mebé. Éyoñ te wo beta nyoñ minga wôé. Nté ôse ke mon a nga nyañ, te ke nambe. Te ke nambe. Nge ô nambe he ki ôsô ôsô na wo zu yen mema Akamba, éyoñ te nja a mbe a sili moné. Moné, mine ko wô'ô nyoñ, nji bo bo moné. Nge ô juk da, nge ô juk na a nji bo nalé. Ye ô ne nye duk? Ka'a yen. Ka'a yen avale mon a kon, nde ye ô ne nye duk? Ô bili bili mon wôé ana, nye a nga mane wo bobo ti, a nyo siase. Nde wôé Mande Mapui a nga ye wôé. A bili fo'o abui été. A bili abui mebiañ été. A mbo jô ya. Ebele mere. Olozo. Olunu. Nde nye a nga saé fo'o nalé. A nyoñ ma be mema, a nyoñ ma be ntyi. A fulane he mese. Amu mo lo fo'o minga ya nga mbe a dañe saé bongô. Akamba fo'o nye a mbe a saé. Benya bôtô be mbe tyityôé. Maduma ke ma bo jé, ésaé ma bi. A ba'ale bon. Nye a ba'ale he bia. Maduma te ke fo'o saé ngum ésaé éziñ. Ane va na nye a bé mefub mé. A ne ke mane bé. Dile de lôt ya. Bi bi nga di bidi. A ve mia nalé. Ave. Akap. Te ka te ve'ele be bo'o na jôme jé wo na ma ke ke namba mu na a bili ke mon. Jamais. Minga la le ki. Nyamba fomotro. Wo ja mango na va nyi ma minga la le. A mbe ngon a Minkan. Minkan. A mbe a sôlô bidi a. Na. Ke be bo'o na mbôle pepa ba bo na éyoñ be tele bidi si, éyoñ te a loene bongô bese. Bongô bese. Na bese di. Ça va. Éyoñ te nje éyoñ minga ate a ke yene na bongô bese a mane tabe, a beta so bidi jé. A ke nale. Bongô éyoñ be mane kôlô, a beta ke so bidi a zu tele papa. Papa ke bi ba bo. Nye na, bone bam be wo'o za. Ma mi ne ke ma ja'ak. Nye fe nji biaé, minga ate. Minga ate fe nji ke biaé. Ma jô ma kambe na nye te mon éda. Tumese. Bi bia belane biôm bi salaka, é bi bia ndaman. A bongô ne ba. Nkpang. Nkpang. Baba. Lobo. É bi bia ndaman, é bi bia jañ, a se ke ajô wé. Ke bongô be be to nda ji. Ma Lia ke a mbe mone za? Mama Sara nga yale ma. Ma kô kate na mbe ngon a fa'a Ma'ane ya bia lo li na ma. Fa be ba pio be ne li. Molo, be molo. Be Jean Marie. Amu be Jean Marie mbe ba be ne famille jia. Ma Lia. Ke ba be Jean Marie mbe be ne famille jia. Donc nde a nga zu nyi na te a zu tabe va bia. A zu tabe va amu nne nyi émien a fek. A mbe to va éyoñ a nga ke so fela si be papa. Papa va va, nye mfa'a a mbe be to Ma'ane li. Amu bendôm bé bese nde be mbe Ma'an. Nye ke a zu le tabe nne. Jôm te nje Lia fe a nga zu tabe nne. Nye ke a nga biaé mone wua. Eli Anyu. Za? Eli Anyu. Ma Sara a nga biaé mone wua. Ah, ve Lia. Lia teke, nye ke teke biaé. Ja'a Ma Sara a nga wu, nde fe a nga wu he va. Papa nye a nga jame nye. Be jame fe nye he va. Ndo si wé li. Bon, Ma Lia émien biaé. Teke jôm. A kele lu'u Gabon. Gabon. A ke so so. A beta so ke lu'u e Bulu ne. Teke biaé. Ya ndo fo'o jôme jé nale. Fais comme tu veux. Pepe yani ka nji bi bone be fanse nse. Na aya, lève-toi. Papa teke bone be fanse. Be fo'o bili bone betane be ba. Ok. Donc mone, mi mie be ja mi be sikôlô va. Mi na bongô befe be za mone fe vale be ba zu mi mie be mie. Ah, vale mia so di. Taka jô. Be ba so. Ise na be relation be se ke tabe abui nale. Ane a mbe fo'o nga bôte be nane ka'ale ma ke jô na mba lu'u nkôl ése. Nga éyoñ bongô ba so na ba zu bendômenyañ. Da ba zu ke tata ba va, ba tabe nsenke, ba tabe fe nne. Be tita Nangba. Mu sa be chef de ta ma ke kate na mbe jô na Nangba. Nangba. Kale jé nyi ke Mo'omo Ngba. Mo'omo Ngba kale jé. Ah, pepe ya. Iya, Nangba. Ah, so ba be jira Ngba. Ba ga. Ndo mo. Bo mo. Mo'omo Emini. Emini Meto'o. Meto'o me Mbômba. Mbômba Nsô. Ane a wô'ô ke ôsu ôsu ale. Ne a wô'ô ke ôsu ale. Pimpin ô to to vé? A tabe nne. A tabe mfa'a va. Ma wô'ô na jene. Ô ye me mongô nyi. Anyu nane ma endi. Sadi na nda jam nje nga biaé nye. Ane jô na abu. Ah, abu na mana abu. Mone abu. Ah, ya mbe mono mono. Ah, melu melu melu. Ah, okay. Mon abui. Amu nda jam fok i nga biaé nye mone wua. Nye kane jô na minkô be nga yôle ma li wo te ô jô nya. Donc, nyu ane ne ma endi. Ma puli nkanga, a nga bia bone ntan. Mam ne bone be ma puli ne be bien be ntan. Nyin. Wo fo me pim pim. A jô ne be nyin. Be plus. Mone po. Nyane, Évina. A kolo ze. Mone po. Évina. Ma ya vwa vwa ne petit. Éya'ane zua. Fetan. Ba'ane bobe samane. Bone bebe ne be sama. Bindili a be nda mbe, ma vo'o ke yem amu be nto. Na be nto bia abui, bia abui. Mana ki. Nde pului ba jô nyu ki. Émien ka nga biaé ngon mesele. A biaé mimbias. Malo bili mimbias. A nga bili. A ma bili a. Mimbias miti mise mi ma wu. Ja'a bon besu ya bebien bi ajô nyi, ke be fe ba mane wu abui. Tetele mesele me mane. Mbe be ne mimbias. Ango. Mbo. Petit. Te li Suzanne ô. Amu Suzanne ba wô'ô nye jô na mone mema Akamba. Ma Suzanne. E Suzanne nyu. Ô ne mali ano. Ma ana. A ne mon ana. Nya ne na Mvende abe se. Nya te wo. Aso ya ke nga bia bo état. Ebu. Tanzale nye tele papa buzu. Be nyini be keya. Be nyini be keya. Be nga ke be nga ne bongô. 12 ans. A mbe minga. Mbo jôya. Mbia ma kekiri. Mbia. Il qui a sauvé. Mbia. Monyan Akamba. Monyan Akamba. Nya mbe jô na Mbia. Nye kamba ngon ya mfa'a Mbita mba na éli. Jôm te nje nya mbe éyôlé te. Mbia. Mbia Ncham, ili Atyam ya sosobe. Voilà. Mema Akamba ya ne éyôlé te. A ma jô na Atyam la. Nyia wé. Nyia wé. Nyia mema nya mbe jô na Atyam. Ngone ave. Atyam a nlam. Ngone Ndobi ba Akpe. Akpe. Atyam a nlam Ekoto, Esondia. Bien, après, bien. Ama Suzanne, bia ke tebe Mbia. Ye ba be nga wu. Abono bueno. Ke Mbia wuya. Mbia te a nga wu à 12 ans. Mobo. Jé. Awu. Didier. Akweba. Ba bityak a bili mone wia wia. Awana. Ba yem be papa Mvondo. Ba petit Samson. Débrouillé, Bela, Bela. Ba yem Bela. Bela bu. Débrouillé. Za, Mvondo. Nya ne Mvende. Mebo ya nga wu. Akamba a nga wu. Akamba a nga wu. Bengônô. Modu. Petit Samson. Kusuma. Kusuma vuvu. Yila kusuma vuvu. Yana, Yana. Kusuma yulu jina. Abu. Buk. Yolinya. Kusuma, Vuvu, Akuma, Aja. Mama. Mamika. Pa Jean Jola Azaf. Avi. Ah, Mavi. Bavi. Sara Bela. Belo minga nko Bagusana. Belo. Ye ke beta nye man. Surtout bon be Hana ba. Ba zu a mbe be bili fe abui. Ba biaé abui. Papa na ke a nga wu mbu vé, éyoñ évé, ni mi yoke? Ma vo ke beta ye. Mbe très éngôngol histoire. A nga wu ôkon? Amu ma teke ba'ale be date. Ye nnôm. A mbe ye nnôm, nnôm ô nga bo na a mbe a kon. A mbe fo'o fe a nto nnôm. Bien sûr. 92. 93, 94. 93. Mbe décembre. Donc, on gagne. Le 22. Le 22, le 23. 23 décembre 94. A mbe nnôm, nnôm ô nga wôé. A mbe a kon. A mbe a kon akañ. Akañ a ne jé? Rhumatisme. Il mangeait. Parce que a kobô. Bi nga mbe bi to, bi nga mini. Tame a mbe. Nye mbe a nga kon. Maduma. Ah, en 2006, je me rappelle, Maduma. Ok. Ah, Maduma. Makamba ke a nga wu mbu vé, nge mi yoke? Makamba. Maka ma nga en A nga ye 86. Ah, tu l'as pas connu. Mbe 86. A mbe a kon ya, a mbe a kon, jé é nga bo? Nge ke mia apa John mi nga yenane vé? A Mamika. Viens, je te brosse. Viens, je te brosse après dans la Ma ye, me nga yene John. Bi mbe Ebolengbwang. Kubila tanta. Bia John bi nga yenan Ebolengbwang. Bia bese bi nga be bi saé Ebolengbwang. Mbosa ya ye. A to professeur. Ma ke me to secrétaire. Nde bi nga yenane wé Sangmelima. Ah, a nji wono bezimbi. A nga ke bezimbi metoto. Non, a ka bo professeur. A nga ka bo professeur. Ba loone jôm na section manuelle et artisanale. SMA. Mbe di siko ba ye jé, misaé ya technologie. Technologie. Ma, me to secrétaire a sikôlô te. Des fois, me kele nyi a enseignement général, amu ndôme jam é mbe directeur wé. Bon, me kele volô. Nde bi nga yenane vale. Éyoñ bi mane kôlô vale, nde a nga zu ke bezimbi. Bezimbi. Ah, monyañ wé a zu nye bana. A nji tabe ya abui. Teke. Nji ke tabe ya. Wô te section manuelle a mbe teke wulu abeñ. Be moné be teke so. Wô te nde a nga ke bo recrutement. Kele bezimbi. Nkulane ke a nga kôlô. A bulane Ngula. So ke tabe Ngaoundéré, nga tañ ya. Be bobo wo tañ ya. Angusta. Mia bo na Malia Afan be mia Ekozi nyo kal nga ke monyañ. Kali a mbe bia monyañ. Ke ma Sara a mbe bia tante. Kal papa. A mbe bia monyañ. Mais elle était l'aînée. Nye a mbe bo ésaé. A mbe mefup. A nji ke bo ésaé. Nnôm a mbe nkate foé. McNeil. Hey! Zambalo na za McLean. Malia. Ba loone McNeil. Za a ne éli. Ma wôk môt a tibe ma ba. Ma beta nyoñ ma su. Kal nyo ma sa. Ba loone ma Suzanne. Ma ke Mamika ba loone ma. Jibo. Ye jô ki a sobe zo. Zu a mbe kale pepa. Akamba ki. Mon mema Akamba. Pepa a mbe a bili kal fe. Son histoire nyi ma dañ ke kum yem aval a mbe. A mbe a bili kal éto fe jôé na Atyam. He nye a mbe a so é Manemvam li. É Manemvam. Atyam Éjamba. Atyam Éjamba. Atyam Éjamba. Wo nji bo kale pepa. Mema a ne nyia mema Akamba. Nye a mbe Atyam nlam dam. A wô na Atyam nlam ase. Ase ke be be nete na Atyam. Amu a nga ze kupe ku. Na nye be nga yôle. Ma tô na tume metili ya ke me ndeñele sikôlô. Mwa ti TCH. Atyam identité, état civil et tout ça, en TCH. Nye ane ba tili nye meval mela. Ba tili ATCH, bia jô nye. Be te ATY nyu. Be tili Atyam fe, wo bôt a hali Yewondo, ATS. Na Atsam, Atsam. Atsam. Fini de te bosser, on part dormir, non ? Ma tili ATCH. Ye mba mvoé. Ah, ma wô tili a Y. Wo ô bili bulu. Wo ô bili nya Atyam. Wo ô bili nya ma Akamba. Ma ne ke mi kane biaé ma so. Ô ne président be Boyekon. Jam ke bômbô si. Ma kula Atyam. Mba ka na te ka Atyam ya. Atyam ya no Buzu. Éyoñ te nje éyoñ Samson ke a nga beta ze biaé. A biaé he Eya'ane Ngbwa. A yôle ésa mon. Wo lôô nyoñ mon ki. A bo ne fe mon aval bia too bi kate na mema Akamba a mbe a sili mon, nge ô dañ mon. Nte ô songa ane me bon Fred, mo a te te nyoñ mon wo nyu. Amu Atyam za, Buzu be nga tyili nye mebé à 9 mois. Amu a nga dzé a wulu fo'o. Me me nyoñ nye, me kele nye Yewondo. Ne ma ke kum yale nye nalé, me nga kum yale, a ke kui a ke mane bôbô nkañe. Éyoñ a nto nkañe nala, a nga ke ke ôbe, mone mone ôbe be. A nga ke ke fe sikôlô. Éyoñ te Samson a beta nye zu nyoñ. A zu le nye a Sangmelima. Nde bia be nye bi nga beta ze kandan éyoñ te. Pa Meka Angana be. Bo na Angana be Mengue Zinga le. Masaka a mbe be minga ate ya a wu. He mema Marie nyu a nga yale Merime. Marie. Atuba a mbe fi bôt. Merengue a mbe fi bôt. Fi bôt ya ne be. A wuya. Minga te a wuya. Marie Za. Nda Zambe a Nkumu. Ébe mia, fi bôt ya ne be. Mama, mfa'a bi ne li été wôé. Bambis. Bambis. Oh, ma fe me kum vuane na Marie nye a yôle Nkanga Minga. Nye a me jô na nge ô tabe, ô jaé ya, me nga wo beta lañ Zinga le. Na a ne metabe kôlô me menom. Donc, é ne ba la ne ja é ta na le fi bôt. Ok. Ah, mais facile, donc. Ouais. Si bien na wo dañ yen bese, abui mebon ba laé be ne. Buzu a ne beaucoup plus rattaché amu a kum a yem mam abui. Éyoñ a nga taté aval a nga yaé, aval a nga yaé, a ze ke ke be ésa a ntoto bien cultivé fo'o. Je vais venir dormir, s'il te plaît, ne ferme pas la porte à clé. Émien a mbe teke yem me na me ne môt a ni. Na môt a ni. A yem na me ne môt a Mvômeka'a. Mvômeka'a. Bi ke teke tabe Mvômeka'a bi nu. Nye a mbe a yem bôt a Mvômeka'a amu mbôl bôt a wu be mbe be tabe nda jañ a Yewondo abui. Tume te nje nye a mbe a yem be nalé. Be kobô ke mejôô a Mvômeka'a. Ba be mbe na, me mane nyoñe mewo'on, be mane ze lôte mewo'on. Ba bo be Merime a be Atuba. Ane mewo'on me man, ve be mane bulan. Be nga bulan. Nyali. Tu pars chez maman. Tu me laisses seule ? Non, tu me laisses pas. Eh bien, on vient de mon mélange. Et non. Et non, ok. Bye bye. Mete abuni. Bi ve wo abui. Mbia abui, mbia abui. Mbia abui fo'o. Nta sila. Pasu ne kan a nga bi wo ne ta ja aba nseñ. Ah, me ne yem aba nseñ bese. Buzu, Merengue, Atu, Abo. Abo, Picon, Nyumba a nga wu, amu Picon a wu ya. Besaman. Gervais, tonton ma, Gervais. Ma, ndô musu me nga wu. A bo besaman le Nelly. A bili mone minga wua. Nelly. Mam na Bertrand ya sula. Gervais ka nji bo mon wé. Gervais a mbe mon wé. Be nga récupérer. Amu bôt be Gervais be nga bene na te nyoñ mon wa tang. Bon, bôte awé. É saman. É saman. Ama be wa ma bo. Éyoñ ba se yene yene na teke fe môt a tôñ Gervais. Éyoñ te nye a nga récupérer. Elle a dit, Mimi a kôm ke na est-ce que tu es déjà fatigué? Est-ce que bi bo bi nyote éyoñ ji? Je regrette na me mbe me kôme yiane vô'ôlô amu to'o mam mi ne mi si to'o Kala nye a nga biaé Kala. Éyoñ ô lôô Kala nye a nga biaé Kala, éyoñ ô lôô be Kala be to. Mbala no. Ke ya mbe aka. Nge wo kômbô jô na wo vô'ôlô éyoñ a lane wo. Nge wo jibi, a zu lane wo avale a ne a lane. A kate wo na be nga kôlô bilik. A kate wo avale mine mi nga to, a kate ale be mbe be tate tabe wé. Ka nde me kate na, nde bi mbe bi ka tabe mfa'a ya mfefé nlam li. Môn ôkan na a nto tete ya mfefé nlam. É ne Mesi Male. Éyoñ te jôm te fe wo yene. Mongô éziñ ane wo a tôbô jô na ô kômbô na bia be be bi ne nda bôt jia. A se ke nda bôt avuman, tô le nyañ ésa wo nyañ li. Éyoñ be be nga jô na be kôlô ya wé. Ba zu ta be nga kôlô. Ma yeme ki ke, a nji mbe fe a kate. Ane nya bo ke a nga kate ma amu ya été ma yem na a nga bo ya. Ne éyoñ te be nto fe na be mbe be late ane ése. Amu bôte ya mfefé nlam fe be nga to mission hale. Be nga ke ja'é bôte ya Esele si. Be nga yen na ba zu yem, nde be nga ke wé. Be nga tabe Mesi Male amu vôm be Samson da nga be to. Ba jô na Mesi Male. Éyoñ te bi bi nga zu ne. Zu afan, ba kate ma jôm te. Mbe be zu tabe ne. Oro nye ma wô'ô na si é nga to bia nya buli. É foforo njoñ. Zu tabe va. A kume lañ. Ke zo ésa wé, ésa Pepe Yan. A kume lañ. Mo nga mo fo ésa wé. Aki, aki. Me se ke kôna he. Me se ke kôna be. Me nga kôna be monyañ. Be ba nangba. Monyañ wé. Ba be mbe ésa wua. Nyia be ésa be mban. Bôte ya Anke ba be Meyenan. Nda kwer be Meyenan. Amu bia be, vôm te bia be Meyenan, bi ne nda bôt. Ésa, émva Meyenan. A Pepe Yan, be mbe ésa wua. Ésa wua. Be kandane he benyia. Be kandan. Môt ase a to é nyia wo, nye be nga yôlé Freddy. Titana. Befam ba be alé ésil, Freddy a bili tito. Abeñ môt, é nye a mbe évele. Très beau. Ésil é to bouclé, bouclé. Nye be nga yôlé Pepe Yan. A jô na be yôlé ba monyañ bese. Be nga bialan fe bekal. Kal te je é nga ke lu'u Nkôl Ése. Éyoñ te é nga bo na kal jé é ke lu'u Nkôl Ése. Pepe Yan fe a ke lu'u he Nkôl Ése. Nkôl Ése. A nga ke lu'u za, Mama Kamba. Mama Kamba. A mbe ngon ya Nkôl Ése. O mo ke lu'u nka ya Tana. Nye a nga ke lu'u mon Ése. C'était comme ça. Njô a va no Nkôl Ése va. Fefele va. Be ndômenyañ be, ô don wo yem ke hale. Bon ba be bo be ke bômbô si. Nde be ndômenyañ be, be ne Nkôl Ése. Ane na jal te dama, éyoñ mintié zi ve nyia nga ve. Nye nye a nga bili nge binga betan. Jal é mbe yôñ ane, ne éyoñ bia te ke wé, a kia. Très bien. Donc, nji ke da mane sibi, sibi, sibi. Binga be nga ke meluk, be nga vane ke bo, be beta be bôte meluk, ma ba bo. Be binga bia be bi, ta binga be abui. Ma jô binga, bengon bé. Bengon bé abui. Be nga ke meluk, befam ke. Befam be nji ke be abui, befam be ne a te teke lañ. Be mane ke wu, Alphonse, nye a mbe mone jôm, Ambassa Guinness. Nye fe mone wo a zu a te fe tabe si ale. Mvondo. Bon bé bese be ne he mi, a yôp, yôp mbôle nyia wôba a nga kôlô, bese be ke tabe nyia wôba a ne. Befam, ça n'a pas donné. Jôm te vale a man. Bon ba ke. Bon ba mane ke he mintabe. Vale a mane sibi sibi. Vale a mane sibi. Nkôl Ése. Bengon Nkôl Ése. Bengon bese. Mia Agampe ke mi nga ye ne tôban mbu bé? Mia Agampe. Bi nga lu'u ane 60. Tôbane, tôbane, rencontre. Non. Ke nye le. Ma se ke lu'an, rencontre non. Quand même année. Donc, mi nga lu'an, mi tôbane, même année. Bon, na be mbe bongô be sikôlô bibia. Nge wo ke première année te minga, ba forcer wo, ô ne deuxième année. Il faut na ô ke ô bili minga. C'était comme ça, donc be nji ke be be compliqué be meluk. Na nji a ke, a bili minga. Za. Kade ma ve ke fe bidi bia me fe ambe. Essayez de garder la paix autant que cela dépend de vous. C'est très important dans la vie.